Jadi diduga, ya. Ya, diduga. Diduga karena yang tidak direncanakan. Ah, tu nyo awak ndak tahu tu nak, antah marusak alek, antah bagini. Iya. Baru tu. Nah. Sangat kecewa, soalnyo anak rantau sado alah yo bi pulang, pengen ikuik buru alek perdana pulo, siap lebaran, tapi saya sangat-sangat disayangi. Ya. Sebelum diadakan burunya, bulan puasa kami udah berancang-ancang, seluruh bukit udah kami survei semua. Sampai? Sampai kemarin hari Sabtu. Oh, sampai patang masih disurvei jo, ya, Pak? Sampai Oke, sanak, acara kito undur dulu sementara karena ado kasus. Ko dapek informasi dari peserta maupun panitia bahwa ado tragedi. Ado taranak bara ikua mati diduga, diduga dulu ya, diduga kanai racun atau kanai tubo. Itu informasi dari tim dari Solok. Apa tadi? Yo lah, Pak. Dari dapek informasi dari panitia tadi, Pak. Kanai racun ya. Ko panitia. Ko salah satu panitia awak. Nah, Abah ma dapek? Ko dari tim dari Kosong Satu. Nah, iya. Oke, makonyo Asep Ayari sabuik tadi diduga ya. Ya, diduga. Diduga karena tidak direncanakan. Ah, tu nyo awak ndak tahu tu nak, antah marusak alek, antah bagini. Iya, baru betul. Nah, lah. Nah, lah. Jadi kalau si Pangka kan untuk sengaja kan nggak mungkin kan? Ah, iya lah. Nah. Nyo bara ikua kini yang alah tes kabar-kabarnyo lah, limo mati. Lo, yang mati Aseng sih kan? Lah, Aseng duo kabarnyo. Aseng, 17 Persen. Aseng duo. 17 Persen. Oh, Bintang Band duo lo kabarnyo. Limo kabar pada duo. Berarti tim gadang tu sado mah. Iya. Lah limo nan jaleh tu. Nan limo. Nan tingga banyak di ateh kena dah. Nan baliak lai. Ah, kini taranak ko lah di ma yang lah. Yang Aseng kan betul lah dikirim ka bawah. Oke, betul. Antar, Ah, pihak panitia, bah, kini kiro-kiro aponyo? Panitia bagian belakang, tindak lanjutnyo? Tindak lanjutnyo, panitia sedang mencari solusi, gitu kan. Sedang mencari solusi, ah, itu kalau dapek sianyo dulu ja solusi, bah, daripada kita. Iyalah. Solusi tu lah pasti lah, bah. Ah, iyalah. Tapi sia urangnyo ko, jadi kito tahu, dan alek kito ko ndak buruak di mato tamu-tamu awak doh. Anak rantau, tamu. Ah, tarutamo anak rantau jauah-jauah dari Jawa. Ah, dari Pulau luar Sumatera Barat. Nah, lah bakumpua di siko. Nah, ndak lamak buninyo tu. Oh, informasi partamo tadi dapek dari Yogi. Ah, Yogi Cipeng. Jadi, yang pasti duo tim tu baru yo, Mak David? Yang pasti 17 Persen samo Aseng. Ah, beko. Kirim foto pulang ka bawah tadi. Oh, gitu. Ndak kudu tapi jalan skuter ibo manangih anak rantau ibo. Ah, sampai manangih, guys. Manangih, ya. Ah, jadi untuk yang mambuek, iyo, yang mambuek magiah racun ko, yang diduga, ya, yang diduga magiah racun ko, ayo kami dari si Pangka maupun tamu undangan, janlah kayak gitu, gitu kan. Ndak lamak buni dah, lamak dah. Sedangkan awak sedang dari patang lah sibuknyo kan. Nah, tu nyo. Kami dari si Pangka lah mempersiapkan sebaik-baik mungkin, ternyata ado insiden kayak gitu. Ah, mohon bagi yang yo, bagi yang ndak lah dapek urang, bah, dapek. Ya. Untuk selanjutnyo tolong jan dibuek-buek jo kayak gitu. Ibo awak, tamu-tamu undangan, tamu-tamu undangan dari luar Sumbar, dari si Pangka, ndak buliah kayak gitu doh. Taranak kini ke jan? Ah, beko informasi selanjutnya dari tuan rumah atau si Pangka, Ketua Asep Ayari, cubo diwawancara. Mudah-mudahan si Pangka dapek jalan tangahnyo. Oke? Dari Bintang MD ndak ado buka deh. Ah, Bintang MD sampai kini alun ado buka lah, dikarenakan bah tu, bah. Iyo, ndak buliah dapek deh, contoh ndak ado. Ah, dek itu ndak apo, beko kok tajadi ka taranak awak. Ah, pokoknyo ndak apo. Ah, itu jadi tu. Ah, tu ha. Mancari taranak tu payah. Ah, payahnyo dari Jawa baturunan kamari, dari ma turunan kamari. Ah, iyo. Nah, beko kito klarifikasi dari tuan rumah. Oke. Suasana masih menunggu dari tuan rumah klarifikasi. Nah, beberapa taranak peserta di Buru Alek Gadang Minangkabau ada tragedi diduga. Beberapa taranak dari tim-tim yang datang ka alek ko kanai racun. Jadi, sado peserta terpaksa distopkan dulu sampai ado pemberitahuan hasil dari tragedi. Ah, yang diduga, ya, diduga anjiang kanai racun. Jadi memang stop kami semua. Iko diklarifikasi lagi ka tuan rumah, karena tuan rumah masih mancari salah satunyo. Nah, iko ado duo panitia, Dodi 33 samo Mak David 001, mancari, nah, langsung pai ka TKP. Untuak mananyoan, ah, mancari dulu, ya, kejadian di lokasi taranak yang diduga kanai racun. Ah, sanak, kini Asep Ayari alah basamo Woman PORBBI di Buru alek, buru alek gadang Minangkabau, di Kabupaten Tanah Datar, Batu Basa. Kini ado Wanda and friend, gitu. Wanda, tanyo ciek Wanda. Wanda tahu kan, iko acara buru alek kito ko sadang diwarnai, di apo ya, diduga ya, banyak taranak kanai racun di ateh gitu. Baa manuruik Wanda gitu? Sangat kecewa, soalnyo anak rantau sado alah bi pulang, pengen ikuik buru alek perdana pulo, siap lebaran, tapi saya sangat-sangat disayangi, tapi terpaksa sabar. Alah. Tim Wanda baa, tim Wanda aman taranak sado tu? Alhamdulillah, tim Wanda aman. Aman sado tu? Satu aman. Aku ndak aman doh, Bang. Oh, berarti urangnya yang ndak aman doh. Kurang aman. Oh, gitu. Urangnya yang kurang aman. Kurang aman, warga. Ndeh, gitu lah. Iyo. Dapek informasi, nah, ado nak dapek informasi. Ya, dari tadi Asep Ayari mananyo, setiap interview pasti Asep Ayari tanyo. Ado nak informasi bara taranak yang kanai racun gitu? Yang diduga, ya, diduga kanai racun. Diduga-duga yang mati, yang mati tigo ikua, menurut saya. Yang mati tigo ikua. Yang dapek informasi samo Women Porbbi, ya? Ya, kalau dengar-dengar dari Women Porbbi emang kayak gitu, tigo. Tigo, ya. Tapi yang kanainyo banyak, banyak, banyak. Oke lah, terima kasih lah namuah di-interview samo Asep Ayari. Karena sabananyo ndak lo namuah Asep Ayari menginterview dengan kasus ko, kok dapek yang lucu-lucu, yang lamak-lamak awak carito sanak. Tibalah minggu bisa lah, dengan lamak-lamak, diduga. Yang kayak iko ko ndak lamak jadi tu. Nah, tapi memang harus wajib kito interview, wajib kito buek video ko untuak sanak-sanak kito yang dak sempat hadir, yo, cuma dapek informasi jo, makonyo dibuek video ko agar informasinyo jaleh gitu kan. Nah, iyalah. Terima kasih. Jadi sanak, ko alah samo salah satu panitia dari tuan rumah buru alek gadang Minangkabau di Batu Basa ko samo Mamak, Mamak sia namo, Mak? Bas. Mamak Bas. Giko, Mak, tadi kan alah ado lo kami carito-carito dari tamu undangan gitu kan, bahwa kami dapek informasi ado beberapa taranak dari tim-tim tamu undangan yang diduga ya, Mak. Ko diduga, Mak, karena kami belum tahu pasti kan, diduga kanai racun gitu, Mak. Jadi pihak panitia ko lah bara lamo menyiapkan, Mak, masuk, sehingga keteledoran di kini ko, beberapa taranak yo mati gitu, Mak. Ya, kalau kami atas nama Buru Parak Laweh ni, ya, sebelum diadakan burunya, bulan puasa kami udah berancang-ancang, seluruh bukit udah kami survei semua. Sampai? Sampai kemarin hari Sabtu. Oh, sampai patang masih disurvei juo ya, Mak? Patang masih ada disurvei juo. Sampai sanjo, maghrib urang tu ke bawah. Oh. Nah, jadi, bara urang panitia mampu patang tu, Mak? Kalau kami di siko panitianyo boleh dikatakan umum seluruh nagari. Seluruh nagari jadi panitia ya, Mak? Panitia ikut serta membantu, bergotong royong. Jadi kami atas nama panitia sangat kecewa. Sangat kecewa berat atas perbuatan orang yang tidak bertanggung jawab. Kejadian kini lah intinyo, nah, Mak, kejadian kok sampai kini lah intinyo. Karena persiapan sabananyo. Karena persiapan dari tuan rumah jauh. Dalam bulan Ramadan aja masih disurvei, ya, Mak? Masih disurvei. Sampai tadi malam. Malahan magrib tadi urang dia turun, baru turun. Masih dituruik juga, nah, Mak? Lah kami survei setiap lurah, setiap bukit, lah kami survei ka sadonyo. Kini ko alah ado terduga, Mak? Alah ado yang diduga gitu. Belum tahu lah. Belum ado, sampai kini belum ado ya. Belum ado sampai Bara taranak nan mati kini, Mak? Dapek informasi, Mak, itu. Macam-macam, Pak. Kadang-kadang awak ado alun survei ka situ, anggota panitia kateh kabanyo ampek baru. Kabanyo ampek. Ampek baru yang urang mana panitia yang nelpon ka awak ampek baru. Panitia yang nelpon, ya. Yang lain-lain manyabuik ado lo labiah. Jadi awak alun pasti lah. Iyo, berarti masih simpang siur ya, Mak. Tadi masalahnya dari tamu undangan samo masih warga siko juo, Asep Ayari tanyo, itu lah ado sampai 10. Tapi kan itu kan informasi. Informasi belum nampak lah, Mak. Namo timnyo lah tahu, Mak, yang alah, yang pasti itu, yang kanai itu. Pasti Aseng yang tahu, yang pasti dapek videonyo baru Aseng. Aseng ya? Ya. Aseng siapa tu? Ciek Aseng tu baru? Bintang Ampek. Bintang Ampek. Nah, itu yang dapek informasi dari awak. Yang lain belum tahu ada. Oh, kalau 17 persen tu alun lai? Alun ado informasi ka awak lai. Oh, alun ado. Oh, iya. Berarti masih menunggu klarifikasi Menunggu klarifikasi. yang pasti beko lai, Mak. Iya. Makasih, Mak, lah bisa, lah namuah diwawancarai jo Asep Ayari, Mak. Iya. Nah, jadi sanak, nah, iko beberapa peserta. Nah, ko, nah, disangko ko. Enam. Juga, kayaknya kayak kanai, apa namanya? Kanai racun. Langsung di, langsung diambil aksi untuk maubek samo panitia. Jadi ko bisa mungkin ya sanak, bisa mungkin ko ya memang ado urang baniat buruak. Yang maraso punyo taranak